Păng geh nau rêh kloh ueh ăn he gĭt. Păng mâu mâp geh ƀư nau tih ôh. Păng mâu geh ôh, hay lah ê du huê dơi saơ nau tih păng. Tơlah Abraham ăt bu saơ nau tih păng. Ê Môis ăt bu saơ nau tih păng. Ê Đavid bu ăt bu saơ nau tih păng. Ê Daniel ăt bu saơ nau tih păng. Pêtrôs tơlah, hay lah ê phung ê rnôk ơm ăt bu saơ dadê nau tih. Ƀiălah Brah Ndu Kôranh Brah tâm mpơl păng nơm tâm Kon păng Yêsu Krist. He saơ mâu geh saơ nau tih, mâu geh nau, hay lah ƀư mhĭk ƀư ƀai ôh. Jêh ri nau rêh păng geh bêng ma nau kloh, bêng ma nau sŏng. Nây yơh păng gŭ tâm nklang he kon bunuyh. Nau nây đŏng he saơ oh mon păng, ê Yôhan păng nchih ma Yôhan nkô̆ 4 trong 46. Mbu nơm tâm phung khân may dơi phŏng lah ma gâp jêng tih, Yêsu Kôranh Brah lah. Lah gâp ngơi nau ngăn, mâm ƀư khân may mâu chroh ma gâp? Lĕ rngôch he saơ Kôranh Brah Yêsu păng ngơi nau ngăn dôl mông păng trŭnh ntơm bơh păng oh bê tât păng gŭ ta neh ntu a tâm 33 năm. Lĕ rngôch dêl dơ păng pah kan. He saơ, ƀiălah he saơ mbu nơm tâm phung khân may dơi phŏng lah ma gâp jêng tih? Mâu geh du huê dơi phŏng. Nôk nĕ đŏng he gĭt rnôk Kôranh Brah Yêsu jŭr deh tâm bri Israel, nôk nĕ phung Rôm chiă uănh, dâng geh Pilat. Ê gŭ ta sưng phat dôih. Păng lah tia, păng mâu gĭt saơ nau ê tih tâm Kôranh Brah Yêsu. Văt lah ƀon lan drơu drơu phŏng lah kađa kơt ri. He saơ tâm ăt oh mon păng đŏng nchih tâm Yôhan nkô̆ 18 trong 38. Pilat ôp, mâm jêng nau ngăn? Jêh păng lah nau nây, păng hăn ma phung Yuđa, jêh ri lah gâp mâu saơ ôh nau tih tâm bunuyh nây. Bu phŏng Kôranh Brah Yêsu kơt a kơt ri, gay ma njêng kŏ kơt nâm bu nar aơ ăt đŏng ntil nau phung chroh geh bu phŏng, bu lah, bu mhĭk, bu ƀư ƀai, ƀiălah phung chroh nau geh mĭn lah mâu geh ôh nau ƀư du ntil nau tih. Knŏng yơk bah ma Brah Ndu Kôranh Brah. Pôri đŏng lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah gay ma he kah, he ma gĭt rup tâm mpơl Brah Ndu gŭ ndrel ma he nơh, tia nơh he saơ tal bar nau nti ma he. Ôi a. Brah Yêsu rêh ntăm nti tâm nklang kon bunuyh. Brah Yêsu păng gŭ jŭr ta neh ntu a, păng gŭ rêh, jêh ri păng gŭ nklang tâm kon bunuyh, păng gŭ tâm nau ntăm nti. Ntăm nti. He saơ, ntăm nti. Mâm nau ntăm nti, he uănh tâm Markôs nkô̆ 1 trong 22. Bunuyh gŭ iăt hih rhâl nau păng nti. Ntơm bơh Abraham, tât Môis, tât lah Đavid, tât lah Salômôn. Mâu lah phung rnôk nây, nau ntăm nti, nau gĭt, nau blao. Ƀiălah mâu dơi ban saơ nau, hay lah hih rhâl nâm bu Kôranh Brah Yêsu păng nti. Tia, bunuyh gŭ iăt hih rhâl nau păng nti. Yorlah păng nti ma khân păng nâm bu du huê geh nau dơi têh. He saơ, nây yơh jêng nau hih rhâl. Kơt nây bu tăng đŏng lĕ nau ntăm nti, ƀiălah he gĭt Yêsu jêng Brah Ndu. Nau nây yơh jêng bu iăt lĕ nau păng nti nây jêng hih rhâl. Ƀiălah bu mĭn păng jêng kon bunuyh. Yơh păng rlơ̆ nglay săk nây jêng gay ma njêng nâm bu kơt kon bunuyh gŭ tâm nklang kon bunuyh. Jêh păng leo nau ntăm nti, nau ntăm nti, he saơ tia. Geh nau dơi têh, mâu di ôh nâm bu phung kôranh nchih samƀŭt. Mâu di ôh, tâm rnôk dah ăk rŭ ê phung bu ranh, phung gĭt, phung blao, tâm rnôk nây, mâu geh nau ban nâm bu Kôranh Brah Yêsu. Kôranh Brah Yêsu jêng Brah Ndu ăn he gĭt rbăng tâm rnôk nây. Pôri yơh păng nti nau, mâm păng nti? Păng nti tia păng nti nau ueh, păng nti nây, mâm, păng nti nau sŏng, păng nti nây, păng nti nau gŭ rêh, hay lah gŭ ngao krao sach. Tâm nau êng đah kon bunuyh tâm bơh rnôk hăk njêng trôk neh ntu mâu ba, njêng ê kon bunuyh, jêh tât rnôk ê Yêsu Kôranh Brah jŭr ta neh ntu a. Nau Kôranh Brah ŭch. Pôri đŏng oh mon Kôranh Brah, ê Pôl păng nkah ma ngih Brah Galati, nkah ma gâp nar aơ, tơl bar nkah ma ăp nơm he tâm Galati nkô̆ 2 trong 20. Bu pâng jêh gâp ta si tâm rkăng ndrel ma Brah Krist. Gâp ndrel ma khân ê, he dơn jêh Kôranh Brah jêng tu, jêng tơm, jêng Kôranh, jêng Brah ma nau rêh he. Dôl mông he dơn nau ƀư baptem. Ơ, gâp dơn. Dơi bah, gâp dơn, gâp ton jêh ta năp Brah Ndu Mbơ̆, Kon, Brah Huêng Ueh. Gâp dơn, tơlah gâp ngrăm lơi, nôk bu tâm dak nây. Tơlah gâp khât ndrel đah Kôranh Brah. Nau khât nây, he tâp brui lĕ nau tih ơm he ƀư tâm, kơt nây ta dôl mông ê hŏ he geh nau chroh. Nau mhĭk, nau ƀai, nau ăp ntil, tâm nau rêh he kon bunuyh. Tia lah, ê Pôl păng lah. Bu pâng jêh gâp ta si tâm rkăng ndrel ma Brah Krist jêh ri gâp ăt gŭ rêh. Gŭ rêh yơh, mâu geh lah khât ôh, dơi bah. Lĕ pâng mâu di ôh, dơi. Ƀiălah mâu di gâp ăt hôm gŭ rêh, mâu di gâp nơm ôh. Ƀiălah Brah Krist gŭ rêh tâm gâp. Tơlah Brah Ndu Kôranh Brah Yêsu chiă uănh măt mơh ƀĭt gai tâm lĕ nau he mbơh he ngơi, tâm lĕ nau he sak nsong, tâm lĕ nau he, hay lah pah kan. Ri oh nô, ăn he gĭt rbăng tâm nau ê oh mon Kôranh Brah ê Pôl lah. Nơ gâp ôh. Jêh ri aƀaơ gâp gŭ rêh tâm rnglay săk, gâp gŭ rêh tâm nau chroh. Gâp gŭ rêh tâm nau chroh, a mâm tâm lĕ ntil nau Brah Ndu ngơi ntăm nti he gŭ ngao krao sach đah mpôl đah băl đah a đah ri đah to. Mâu di hôm he rêh i đah i mhŏ nôk rnoh, nôk he mhŏ chroh ôh, oh nô ruh may kun. A yơ ăn he gĭt rbăng. He saơ. Ma Kon Brah Ndu bu lah, nơm rŏng ma gâp jêh ri jao jêh Păng nơm yor gâp. Yêsu Kôranh Brah jao jêh gâp. Jao jêh khân ê, oh nô ruh may. Ma he lah ê Păng nơm yor ma he. Pô ri he rêh, ngăn he rêh, he pâng jêh, pâng lĕ nau tih ơm he nĕ. Nau ngơi mbruh, nau ngơi nchơt, nau ngơi nklă, nau ngơi sưr, nau ngơi rlau, nau ngơi brơl, nau knhong, ăp ntil. He pâng. Aƀaơ he gŭ rêh, mâu di he rêh ma he tĭng he nơm ŭch ƀư ôh. Mâu rêh, he rêh tĭng Kôranh Brah nơm njŭn leo, tĭng Kôranh Brah nơm têk ndring, tĭng Kôranh Brah nơm dăp nkra. Ri, nau rêh he, Kôranh Brah ŭch tâm nau ntăm nti nơm bu Yêsu Kôranh Brah, he lah ê Păng gŭ tâm nklang he kon bunuyh Păng geh nau ntăm nti. Bơh nŏng, he nti nơm bu bôk Êmanuel. Mâm tal bar, tal bar nây jêng lah nau ndrơng Brah Ndu gŭ ndrel ma phung he. Mâm nau ndrơng? Nau ndrơng Brah Ndu Kôranh Brah gŭ ndrel ma he nây, tâm mpơl Brah Ndu Mbơ̆ ăn ma kon bunuyh. Ri Păng nơm tâm mpơl, tơlah Păng mâu tâm mpơl ôh, he mâu gĭt saơ Brah Ndu Kôranh Brah ôh. A mâu ndri oh nô. Pô lah mâu gâp gĭt saơ Brah Ndu Kôranh Brah. Ƀiălah Yêsu Kôranh Brah Păng jŭr neh ntu, Păng tâm mpơl Brah Ndu Mbơ̆ ma he kon bunuyh. Pô ri, văt lah he mâu saơ găn, ƀiălah lĕ rngôch tâm ndrom sŭt nau mhe mhan, nchih ring lĕ nau Yêsu Kôranh Brah. He lah gŭ tâm neh ntu. He saơ tâm Yôhan nkô̆ 1 trong 18. Mâu geh du huê bunuyh mâp saơ Brah Ndu ôh, knŏng Kon dul Păng nơm. Knŏng Yêsu Kôranh Brah dơm dơi gĭt saơ, he saơ i Brah Ndu. Nơm gŭ ta ntơh Mbơ̆, Păng yơh tâm mpơl jêh Brah Ndu ma he. Păng yơh tâm mpơl Brah Ndu ma he. Ntơm bơh Ađam, i Nôê, Abraham, Môis, Đavid, ăt mâu dơi geh he lah ê dơi du huê gĭt saơ. Du huê gĭt saơ. Lah, knŏng tâm Yêsu Kôranh Brah nơm dơm saơ Brah Ndu. Nau nây Păng hŏ tâm mpơl jêh, lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah. He gĭt năl Brah Ndu ngăn aƀaơ, yor lah Yêsu Kôranh Brah tâm mpơl ăn ma he jêh. Lah ueh, lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Păng khât ntrok, Păng rgâl ntrok ăn ma he. Ri nau ndrơng. He saơ ntil nau khlay. Nây yơh jêng nau mhe mhan. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. He uănh tâm Yôhan du rưh nkô̆ 4 trong 9. Nau Brah Ndu rŏng tâm mpơl jêh ma he tâm nau Brah Ndu njuăl jêh Kon Păng geh knŏng du huê. Geh knŏng du huê. Tâm neh ntu gay ma he gŭ rêh yor Păng. Gay gŭ rêh yor Păng. Du huê. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Nây jêng nau ndrơng tal bar nây jêng Brah Yêsu Păng khât ntrok tâm chuai nau tih phung he. Nau nây yơh khlay. He saơ bu tuh ran. Ntơm bơh bri a bri ri gay mbơh nau mhe mhan ueh. Ntơm bơh ngih Brah he ta ri, tơlah ê Yêrusalem, tơlah ê n'gor Yuđa, jêh ri Samari, jêh ri lĕ rngôch lam bri nây. Mâm nau nây? Nau nây he bu ŭch mbơh tay nau he lah ê Yêsu Kôranh Brah khât ntrok rgâl săm ndang ăn ma he kon bunuyh. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah ngih Brah he ta ƀon tru ƀon broh. Găn tâm 30 năm yor nau yô̆ nau rŏng Kôranh Brah. He saơ lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Tâm Yôhan nkô̆ 1 trong 12. Ƀiălah mbu nơm rom Păng. A jêng khlay. Văt lah he phung chroh. Chroh yơh, kơp phung chroh. Nau a ê kô̆ khlay. Nau rom a mơ ê khlay. He saơ. Ƀiălah mbu nơm rom Păng jêh ri chroh ma amoh Păng, Păng ăn bunuyh nây nau dơi jêng kon Brah Ndu. Rom, chroh. Tơlah he rom, ơ, gâp rom, tơlah mâu chroh. Păng rĭng nâm bơh? Oh nô. Rĭng nâm bơh? Mâu hŏ. Gâp saơ kô̆ khlay a, ƀiălah mbu nơm rom Păng, jêh ri chroh ma amoh Păng. Rom, dê ăk ê bunuyh rom, tơlah kơt bri răm maak Noel, mâu bu rom đŏng. Di bơh, nhưng mà chroh, tơlah tin Chúa Giêsu là Đấng Cứu Chuộc đê lah. Nây mơ, he saơ. Ăk, bu vay tât ta yan Noel. Bu nkrơ̆ he nkrơ̆ đŏng, bu yông mănh he yông mănh đŏng, bu pla bôk he pla bôk đŏng. Rom. Ơ mâu ndri, ƀiălah nau i chroh ma amoh Păng. Ri mơ he saơ Păng ăn bunuyh nây nau dơi jêng kon Brah Ndu. Nau dơi jêng kon Brah Ndu jêng khlay lơn ma prăk mah he saơ. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Prê đŏng he saơ. Oh mon i Yôhan ăt păng rkêch tâm nkô̆ 3 trong 36. Ăt Yêsu Kôranh Brah lah păng ma nchih. Nau nây yơh păng đon tât rnôk he ba. He uănh tâm Yôhan nkô̆ 3 trong 36. Mbu nơm chroh ma Kon dơi geh nau rêh. Mâu geh rom he kơt yơh. Rom ma păng êng đah nau chroh. Rom ma bu rom he rom yơh mâu rêh. Nhưng ma chroh. Ai kŏ khlay. Mbu nơm chroh ma Kon dơi geh nau rêh n'ho ro. Mbu nơm mâu ŭch chroh ma Kon mâu mra saơ ôh nau rêh. Rah vah. Biălah nau Brah Ndu ji nuih hôm gŭ ta kalơ bunuyh nây ƀa ƀơ. Tơlah phung mâu chroh, Brah Ndu Kôranh Brah ji nuih ƀa ƀơ. Ri tâm nây lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Tal pe đŏng, nau ndrơng Brah Ndu gŭ ndrel ma phung he nây jêng lah ê dăp nkra tay. Ăn he gĭt. Brah Ndu Kôranh Brah păng dăp nkra tay, he lah ê jêng kon Brah Ndu ma mbu nơm chroh, păng dăp nkra tay. Văt lah nôk nĕ he mâu geh tâm nau chroh, biălah Brah Ndu Kôranh Brah ŭch lŏ dăp lŏ nkra tay. He saơ lah tâm njĭr tay kon brih đah Brah Ndu Kôranh Brah. Nau nĕ nti bah. He uănh tâm Galati. Ăt i Pôl păng kah gay ma rblang kloh rah vah, gâp ndrel ma phung chroh he gĭt rblang. Tâm Galati nkô̆ 4 trong 6. Jêh ri khân may jêng kon, Brah Ndu njuăl tâm nuih n'hâm he Brah Huêng Ueh Kon păng, lah pô aơ: Aba, Mbơ̆. Ri tĭng dơi nănh he kuăl, tơlah phung mâu chroh ôh tâm nau mprơ mrô 4. Tơlah phung mâu chroh ôh, mâu dơi mprơ tâm nây ma Kôranh Brah, ăt mâu dơi kuăl mbơh sơm, ăt mâu dơi kuăl Mbơ̆, mâu dơi kuăl Brah mâu, rê oh nô. Lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah ăn ma Brah Huêng Ueh, he dơi kuăl Brah Ndu Kôranh Brah jêng Mbơ̆ he. Yorlah păng he rom jêh păng, he chroh păng, păng dơi rlơ̆ he dơi jêng kon Brah Ndu. He chroh jêh ma păng, he dơi geh nau rêh n'ho ro. Prê păng ăn Brah Huêng Ueh, he dơi kuăl Brah Ndu Kôranh Brah jêng Mbơ̆. Khlay. Êmanuel đŏng he gay ma gĭt tâm tal pe, tâm ôi aơ. Nau he nây. Mâm ƀư gay ma gĭt mbên Brah Ndu gŭ ndrel ma he? Mâm tơ gay gĭt mbên? Mâu knŏng Êmanuel gâp lah rê oh nô. Ntơm bơh he lah tâm du năm păng 365 nar rê ƀă. Tâm ăp mnĭt mông nê, Êmanuel păng gŭ ndrel ma he ƀa ƀơ mro mrăng. Mâm ƀư gay, ta nguay nơh ăn phung he chalơi nau tih mhĭk. Nê ma he gĭt mbên, lah gĭt Êmanuel. He gĭt jêh. Yan năm 2021, Tổng Liên Hội Thánh Tin Lành Việt Nam he ntrŭnh nau ăp tâm ngih Brah. Dŏng tâm trong tơm, dŭm tâm Luk nkô̆ 2 trong 14. Mâm nau nê, yorlah Brah Ndu Kôranh Brah, yut nau đăp mpăn, yut nau ueh maak, yut nau rêh, ăn ma he kon brih. Nê ăn he saơ lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah, ăn phung he chalơi nau tih mhĭk plơ̆ sĭt ma Brah Ndu. Ăn he plơ̆ sĭt ma Brah Ndu. Lah he gŭ tâm nau ngo vĭt vê ji chuăng. Ê nau tih yơh jêng he saơ, oh nô ru may kônh wa. Nau tih yơh jêng păng ƀư nking n'gang trong he lah phung he tât ma nau tâm chuai, nau tâm rklaih bơh Brah Ndu Kôranh Brah. Nau tih ƀư mrô ƀư lŭt, Yuăn lah ƀư tắc nghẽn nê. He gĭt lah i trong, tơlah kơt trong ding dak kơt nê. Tơlah pă geh ndơ i krăl rê, jêng lah nau ueh maak tu, nau rêh tu tâm chuai rê, mâu dơi tât ôh tâm nau he nơm ƀư tih mhĭk. He nơm tâm nau rêh he tâm ôi măng, he mâu geh nau yơk, he mâu geh klach, tâm lĕ ntil nau vay Brah Ndu Kôranh Brah. Prê ŭch geh nau mbên ngăn gay ma Brah Ndu Kôranh Brah gŭ ndrel ma he nê jêng lah ăn phung he chalơi nau tih, plơ̆ sĭt ma Brah Ndu Kôranh Brah. Jêh lah ăn păng toàn quyền nê lĕ rngôch păng bĭt gai chiă uănh tâm nau rêh, mbơh ngơi gŭ ngao krao sach. Nau nây lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Tal bar đŏng. Mâm ƀư gay ma gĭt mbên Brah Ndu gŭ ndrel ma he nê? Kuăl jă Kôranh Brah ƀư tơm ma nau rêh he. He kuăl jă yơh. Kuăl jă păng ƀư tơm. Prê he uănh tâm he saơ, tơlah he mâu geh kuăl jă Kôranh Brah ƀư tơm ma nau rêh he, he uănh tâm i Luk nkô̆ 11 trong 24 tât trong 26. Gay ma gĭt rah vah tâm nau mhĭk djơh lơn, tơlah mâu geh Kôranh Brah mât ma chiă uănh. Tơlah brah mhĭk ƀơ̆ du luh jêh tă bơh du huê bunuyh, păng hăn tâm ntŭk sơh. Ŭch joi ntŭk rlu, mâu saơ ntŭk ôh. Păng lah, gâp mra plơ̆ sĭt ta ngih, bơh nây gâp du luh jêh. Tơlah păng tât, păng saơ ngih nây du bu mpêh, jêh ri rep păng ueh jêh. Pô ri păng hăn jêh ri sŏk ndrel ma păng pơh nuyh brah mhĭk êng janh ƀai lơn ma păng, khân păng lăp tâm ngih gŭ ta nây, pô ri bunuyh nây jêng djơh lơn ma saơm. Jêng djơh lơn ma saơm. Jêng djơh. Tâm pơh brah mhĭk yơh lŏ lăp tay janh lơn, mhĭk lơn, ktang lơn. Tơlah he mâu geh rom Brah Ndu Kôranh Brah, he phung chroh. Bi lah lĕ nau rêh he gŭ ngao krao sach tâm, mâu lah 30 năm, lah 40 năm, tâm lĕ ntil ndơ he kan, tơlah he mâu geh ôh ăn he kuăl jă Kôranh Brah ƀư tơm, hay là ê bĭt gai gung trong nau rêh, tâm nau gŭ ngao krao sach, tâm rnăk vâl he, tâm ngih Brah he, tâm ƀon lan he, he saơ đŏ lăp tay tâm pơh brah mhĭk păng janh lơn, mhĭk lơn. Pô ri lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah, dăn Brah Ndu Kôranh Brah kơl gâp kuăl jă mâm đă. Nơm bu oh mon Kôranh Brah, Y-Pôl ăt păng nkah đŏng tâm ngih brah Rôm. He uănh tâm Rôm kô̆ 12 trong 1: Hơi oh nô, ma nau Brah Ndu yô̆ gâp vơh vơl ma khân may, jao hom săk jăn khân may nơm jêng mpa nhhơr rêh kloh ueh maak ma Brah Ndu, nau nây jêng nau ƀư brah di. Nau he yơk mbah ma Brah Ndu Kôranh Brah nây yơh jêng nau di, nau găl, tia sa. Gâp vơh vơl ma khân may. Kuăl nơm bu lah yơh tơ lĕ, tha thiết, nơm bu lah ưt lah kuăl jă ngăn ro lơ tĭng hôm ƀư ôh, kơt nây oh nô ruh may kônh va may ưt nau rêh ôh, Y-Pôl. Nar aơ tơ bân nây nau ngơi Kôranh Brah pơlăt: Jao hom săk jăn khân may nơm jêng mpa nhhơr rêh kloh ueh maak ma Brah Ndu, nau nây jêng nau ƀư brah di. Nây ma jêng nau brah di. Tâm nây lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah. He saơ Yêsu Kôranh Brah he, păng ăn he jêng kon may tự do lựa chọn he, lah nau he tĭng nâm he ŭch săch. He ŭch săch. Păng mâu ŭch njăp he. Păng mâu ŭch njăp he. He uănh tâm Nau Tâm Mpơl kô̆ 3 trong 20: Aơ gâp gŭ râng bơh dih mpông. Ăp mông ăp nar Kôranh Brah he păng mâu geh ưl, hay là dah ma ŭch lăp, he kah gĭt bah jay geh bunuyh pơk ma. Tâm nuih n'hâm he tơ bân lĕ, ăn he tơlah he pơk, he rom, he chroh ngăn ma Brah Ndu Kôranh Brah. Pơlăt: Aơ gâp gŭ râng bơh dih mpông jêh ri goh. Tơlah du huê tăng bâr gâp jêh ri pơk mpông. Mâu di lah mpông ngih brah, mpông jay lah mpông ăn, tơlah mpông, yơn lah kơ lòng, mpông nuih n'hâm a. Mpông nuih n'hâm a. Gâp mra lăp tâm ngih păng, sông sa ndrel ma păng jêh ri păng ndrel ma gâp, jêh ri saơ Brah Ndu Kôranh Brah gŭ ndrel tâm rnăk vâl rnăk sa, tâm nuih n'hâm nau rêh nây, jêh ri păng hay là gŭ ndrel ma he. Pô ri oh nô ruh may kônh, ay jêng nau he mbên, lah gay ma gĭt mbên ngăn geh Êmanuel gŭ tâm nuih n'hâm he, tâm rnăk vâl he, tâm ngih brah he, tâm ƀon lan he. Ri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, Êmanuel jêng Brah Ndu gŭ ndrel ma he. Mro mrăng, he saơ tâm ăp tơ̆ nau bu tâm năn, yơn lah chúc tơ bu tâm yan Nôel lah Êmanuel he gĭt jêh, rah ueh, jêng Brah Ndu gŭ ndrel ma may nô hŏ, Brah Ndu gŭ ndrel ma ay yô̆ hŏ, Brah Ndu gŭ ndrel ma ay mon hŏ, kônh hŏ, nô hŏ, va hŏ. Lĕ rĭng jêh nau Brah Ndu, hay là Brah Ndu gŭ ndrel ma he nây jêng nau ueh maak, nau đăp mpăn, nau rêh jêng, nau rêh nau ro. Nau nây, tâm nây lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah, he saơ nau he ndrel jêng lah pe ngkô̆ ma he ndrel tâm nar aơ. Gay ma phung chroh he kah gĭt. Tơlah mâu năn geh đŏng, oh bu yơk păng geh ndah nchih tâm nau rup, gay ma he saơ, gay ma he nchih. Brah Ndu gŭ ndrel ma phung he nây jêng lah rup tâm mpơl Brah Ndu gŭ ndrel ma he, tal ngoai nây jêng lah Brah Yêsu păng jŭr deh, jêng kơt rnglay săk kon bunuyh. Bar đŏng Brah Yêsu gŭ rêh ntĭm nti nklang he kon bunuyh. Tal bar đŏng nau ndrơng Brah Ndu gŭ ndrel ma phung he nây jêng lah Brah Yêsu păng tâm mpơl Brah Ndu mbơh ăn ma he phung kon bunuyh. Tal bar đŏng Brah Yêsu păng khĭt ntrok ăn ma phung he kon bunuyh. Tal pe đŏng păng dăp nkra tay nơm bu jêng kon Brah Ndu ma mbu nơm chroh. Păng njêng kon Brah Ndu ma mbu nơm chroh. He gĭt lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Tal pe đŏng mâm ƀư gay ma nau mbên, gay ma gĭt mbên, he saơ Brah Ndu gŭ ndrel ma phung he. Tal ngoai nây ăn he chalơi lơi nau tih, jêh ri plơ̆ sĭt ma Kôranh Brah. Bar đŏng kuăl jă Kôranh Brah ƀư bôk, ƀư tơm ma nau rêh. Tâm nau rêh rnăk, tâm nau rêh êng nơm, tâm nau rêh tâm rnăk vâl, tâm nau rêh tâm ngih brah, tâm nau rêh tâm ƀon lan. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Tâm nau he ndrel năm 2020, nơm bu nau Nôel năm 2021 a. Ay ŭch nkah tay, nkah tay gâp, nkah tay ăp nơm he. Kơt mĭn lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah ăn he geh nau gĭt rbăng. Êmanuel mâu knŏng khay 12. Ăn oh nô ruh may kônh va gĭt. Ăp nar, ăp mông, ăp mnĭt nau păng gŭ ndrel ma he. A jêng nau he nkah tay nau Brah Ndu Kôranh Brah păng njuăl kon dul păng nơm trŭnh neh ntu a. He saơ jêh nau păng djôt nau ueh maak, lah nôk nây jêng he kon bunuyh dôl gŭ tâm nau ngo, nau ngo a mâu geh ma nau ngo, nau ngo jêng gŭ tâm nau tih, tâm nau tih mhĭk, tâm nau ƀai. He tâm rêh he kon bunuyh. Pô ri păng sol djôt ăn nau ang ma ăp nơm he. Pô ri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah ăn he gĭt Êmanuel gŭ tâm ăp nơm he, tâm rnăk vâl rnăk sa, tâm ngih Brah. Ƀiălah mbu nơm rom păng, mbu nơm chalơi nau tih, jêh ri hay là ran ma Brah Ndu Kôranh Brah, jêh kuăl păng mât mơh chiă uănh, ntĭm nti leo gung trong ma nau rêh he, tâm nau mbơh, tâm nau ngơi, tâm nau lŏ, tâm nau kan he. Nây yơh, gay ma he gĭt mbên Êmanuel gŭ ndrel ma he. Amen.